Abo itoto didi kaka. Dia kina ngadoi nomor 1. Tai wadogo to. Tai wadogo to dia mondo ngato. Tai wadogo Taiwan ya. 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 Kopia mbutu apuyuka.